तुमने मुझे लाखों साल की कैद से बाहर निकाला है, अब तुम मेरे मालिक हो, हुकुम मेरे मालिक। का रे जीन, लपराया तो नी करियो तू? जो मांगूंगा सब देगा कि नी देगा? सही बात के मो, नी तो अंदर ही अंदर ही कुटवाऊं। मालकिन, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, चाहो तो मुझे आजमा के देख लो। मैं जीन हूँ, आपने टीवी पे देखा होगा। ए, तू हाँसी कई रो है, तो एक तो मारे रानी हार, ने होना की पाटलिया, ने हऊ बढ़िया मेकअप को कंपनी को सामान लाई ने दे दे का मो। सोने का भाव बहुत ज्यादा है, आप कोई दूसरी फरमाइश करें। लापड़ो है तू, लपराया करियो खाली, जीन है मु। अबार तो किरो तो सब सीजा दे दूंगा मु ने। अबे हो ना करो, रानी हार ने पाटलिया लाई ने दे दे का मो। मालकिन, सोने का भाव दिन पे दिन बढ़ रहा है और ये मेरे बजट में नहीं है। मैं कैसे लाऊं, आप ही बताओ। ए जीन, सब वाता रेवा दे तू तो। ने माके धान वाया ने 20 दन वैया, पाणी कट नी पड़ियो, 20 तारीख के बाद कट पाणी नी पड़ियो माके यहाँ। तो माके सोयाबीन उकई री है, पाणी पटकी दे तू तो, जीन वे तो। अरे मालिक, मैं तो कुंवारा हूँ। जिसकी शादी हो जाती है, उसका यार हंसता है, तब बारिश होती है। ए जीन, भाटा की दी ने हेठे लागी दूंगा तो है, एक ही बात नी मान रियो ने, किरो जीन मु, कई को जीन है तू? थार क्या वो तो मी है, जो कम ती कम अबार उज्जैनी करा, अबार पाणी लाई दा मी। ये तो मी मन मारी ने बेठा, उज्जैनी नी कर रिया है। हाँ। तो जीन, मारे मोबाइल ला दे नी। मोबाइल तो मैं खुद ही नहीं रखता, तुम्हें क्या दूं? अरे, डोसरा हरीको मातो थारे ने, लंबो नशेनी हरीको वही तू, ने के के मु सबकी वाता पूरी कर दूं, कई वाता पूरी कर दूं? अरे, घसण में हंजारी डबकी डबकी तो कुटवा तू। मालकिन, मालकिन, मुझे हंजारी से मत कूटना, मत कूटना। कोई और ख्वाहिश बताओ, पूरी करूंगा। ए, तू कई नी करे, तू लंबा जम्बा हुए देख, मारे करपा को जुगाड़ खराब वही रो है। जो थारे पासे आड़ो वाड़ो बांधी दा, ने मारे के 8-10 करपा बांधी ला, ने तो सालनो पड़ेगा। जो पेट्रोल को भाव भी घणो देख, 115 रुपये लीटर, तो तू सालेगा नी, तो थारो फायदो माय मलेगा। अबे ना मत कर दे, नी तो घसण की हंजारी कुटुमा बारिश। अरे मालकिन, ये करपा वरपा मैंने कभी नहीं हाके और दिन भर नहीं चल सकता, मेरे जांगे लग जाती है। ए, दो बोरिया की उतनी ही दांहा थारे, तो वन में दन भर हवा लागेगा थारे। ने तू अगर नी करपो हाके नी तो अबार पाणी वरा, तो अबार मूसा के वंट दी ने तो एक भाटे देठ लगी दूं। ए, करपा तो काले सालेगा, आज तो हमारे घरे जाई ने जारा पाड़ना पड़ेगा, वो लंबो जंबो है तू। साल, 1 लाख साल ती बैठो तो तो अंदर, घणो आराम करियो तने। ना, ना, अबे काम करनो पड़ेगा, उठी जा सुपसाप। मालकिन, मु ताको मेहमान हूँ, मो जिम्मा की ने खावा पीवा की तो पूछो पहला, 1 लाख साल ती भूखो है मु, भूखो। का रे, गाड़ी बने रोटा खावे तू, अणी तपती बार में कौन रोटा करे तेरा, हैं? जा के के जिम्या तू, केरिया वेरिया लागी रही होगा, एरे मेरे आंबा ही खाया। ने जिम्मा को नाम मत ले मुझे। मु तो कदी ज्यादा रोटा नी करूँ। हाँ, ना शीशे बुक करे अतरी रोटियां करूँ खाली मु। हाँ, एक एक दो दो खावा डोना शाबे। ने ऐसे पाणी नी पड़ियो ने, मु ठारी को आइयो मारे मेरे। ओ मम्मी, अरे घोड़ो बना की कोनी मु अण के ऊपर बुआ। कई घोड़ो बनाई कौन है? हैं? यो घोड़ो बने तो हाथी को ना गया मैंने। ऊपर ती पड़ी जा और टीसा ईसा पड़ी जा रे। एवा तो। ए जीन, जा तू यार, पाणी वाणी नी पड़ रह्यो यार तू। और दो साल देवई जा थारे यार, जा यार तू। जा तू आजाद वइयो तो बे, जा, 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 तू जा यहाँ थी। ठीक मेरे मालिक, मैं चलता हूँ।